কৃত পুণ্যবান উভয় লোকেতে হয় আনন্দিত প্রাণ। ইহলোকে নন্দিত হয় কুশল করিয়া, অধিক নন্দিত হয় পরলোকে যাইয়া। ভগবান বুদ্ধর এই সত্য বাক্যর প্রভাবে ইচ্ছে যারা ইয় দেখছো বা নয় যো, দেখে ন দেখে পরম বলা, বেক্কুনর শুভ মঙ্গল হোক, রোগ ব্যাধি আপদ বিপদ, অন্তরায় উপদ্রব, Bekkani naj oi jok. Kobitar nam lele. Sunibaidi mo mujungot ele. Buccho? Bekkani lele ong, te lele kobita buji jibi. Te monorone mone huro utte. Se lele kobita o hole monorone ide huro utte mui. Mui adole huro utte noi. Te ui se kobita bot bekkani lele pore hene lele kobita buji ebe ekkore. Demon hendekke dan gorana bile sole mole. Dan gorana sole mole, sil palana birjo bole, bhabona gorana gyanor bole, suge theba iho hale, sorgot jeba mole mole, duk no eba hono hale, monot thebo gorot gele, latte ekkan proshno age de siyot aro. Monot thebo gorot gele mo proshno an jage edi. Te tumi hoba de dan guribong sole mole, sil palebong birjo bole, bhabona guribong gyanor bole, sugei thebong iho hale, sorgot jebong mole mole, duk no ebong hono hale, monot thebo gorot gele. Iben olode toma hodan. Moi ekkan proshno gorongor mui siyen. Moi ekkan proshno boyo dega jai. To dan gorana sole mole, sil palana birjo bole, bhabona gorana gyanor bole, sugei theba iho hale, sorgot jeba mone male, duk no peba hono hale, monot thebo gorot gele. Accha. Tole sole mole itteni, Buddho mote sole mole sanga oda otte, tottun ojon buji guribe de. Tor ojon bujinei tui dan guribe de. Aji buji gor soho bottun duri uri no dicchoi, sikke noi. Tui je aji buji gor sumdo bottun duri guri dile tui bek hi hebe? Te Buddho mote oda bak gora pore tenga un. Ek bak joma, ek bak khana, ek bak dan, buccho ni? Haron manchor abot bibot lage, siyen joma raga pore, bhobissote bipottun mukti pebatte. Ek bak na hara ha poribo, he, ek bak tottun bebsa banijjo laga poribo aro. Te enek gurinei arek bak tottun dan dokkine gora puribo. Dan dokkine ek bak. Tale siyot tin bak ba ser bak guri ek bak no gore danot. Ta sole mole nor. Te je bekkun jodi hukkun guri docche dui odar odar. Matto sej oye. Mokko udot. Mokko hotte hi obo sekkene? Bekkun padari no obak mokko. E, maja se jodi bek tenga on dan docche. Buddho sikke dan dibatte no oi. Te tottun ojon bujinei, te sitte tengaun income gorle te bhag guribatte hoye. Ek somoy bodhisattva obottani Buddho al sode sode ikko biret sona dola peye, madi. Se sona dolabo alge no pare. Semba sona dola madi bidire. Gol guri aso dore, alo yo bacche de. Saide do bak kore jik jik gore sona hon lobo ba. Hintu alge saide alge no pare. Te buddhi gelo de ibere ei babotte gurinei noi. Hotta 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 guri tulimbi. Te gojje se donani sona hottabu tin bak gurinei tulli. Te tuli bajje de. Ei tai gojje ek bak hebo, ek bak joma ragebo, ek bak dan dokkine guribo. Tole tar iyo halotte yor, poro halotte yor siyeni. Tai jitte sole mole te tottun ojon bujinei, tottun sokkholota age huddur, dhon sompotti age huddur, tenga poje age hudukkun, iyon tui bak guribe. Poro halotte ek bak, dhormotte, pettotte ek bak. Bujoni? Mok, pok, geti, gotti, bondhu, bandhob, nijotte hana ek bak. Tar pore oi bebsa banijjo gora pore de, ecche dai jibe sibe bak pore, tar pore bobissote je hono muhurte to bipod abot oi pare, manuj osuk bisuk goron, se bipodottun rokke pebatte ek bak hamakkai je raga pore. Ei je sole mole dan gorle haror bagat hidi, ta bar boden no pore de. Haror je iyan no pore hidi ai. Ei siyen hoide sole mole. Nijor ojon bujinei dan dokkine gorana. Mui agedi sunnonge Bodhipurot na hon jagat sibe, dan gorle bile thagoye oi, thagoye oi sunni. Jaga jomin bijinei bek tai dan gocche goi. Ha hoi hor buli. E? Bui bijinei dan dokkine gocche bekkani. Te seba batte do noi. Bhante hodan te buji no pare, saddo bana bhante hodan bujjoi. Dane sompotti bare, dane dos bare, dane je dhan sompotti bare, ini suni nei, jaga jomin bijinei dan dokkine gocche goi. Te se obotte dan noi. Sini te no bujede hodan de. Te tumi guriba de hide, sola mola dan. Ei sola mola dan gorle, iye loge tomar pesan no puribo, ebong porologottiyo tomar sompotti joma olo. Te sil pala de gele, bijjo no olo bile sil pala no pare. Jattun bijjo no debo, te honodin sil pale patto na, alsi manje sil pale no paron. Bijjo thele de sil pale paron de. Jemon tumi so, prani hotta, mui no gurim. Te bijjo dara siyan hoda rokke guribo. Prani hotta guribo, hotta oye, ei, no guri. Bada, bada dibo de, bondo guri dibo de. Te bijjo jodi no thai, durbol ole tara budum guri pelabo, ei prani hotta guribo. Ei bijjo bola bile sil pala guribo de. Karon siyan tar jekkene uddotto obo, hun guribar pranibore. Te jekke hi dibo te bada dibo de, bada dibo de bijjobo. Ei no guri. Ei bijjo bole jekke prani hotta bondo guri pariba. Tar pore sur, te je mana gurinei bada dibo, no guribo. Tar pore porba holle, siyeno de mana bijjo dara te rod guribo. Mijo hoda, siyeno de bijjo dara rod guribo. Ebong ki mod, gaja, abim, heroin, ini te mujuot pele de hini, no hebo. Ei mana, mana guribo bijjoi. Aro sukti no thele sini rod guri no pare de. Bijjo bile badar po bada, badar po bada otikkrom gore de pare hoide bijjo. Alsi manje no paron sini otikkrom gurinei. Ta alsi manje prani hotta yo guribak, suro guribak, porba holliyo hobak, mijo dao hobak, modo hebak. Jara bile bijjoban, tara prani hotta gottak noi. Sur no guribak, porba holliyo no hobak, mijo dao no hobak, mod, gaja, abim, heroin ini no hebak tara. Ei bijjo darai ekmatro sil pala mane bijjo dara bile dukkottun mukti oi pare. Bijjo no thele dukkottun mukti oi no pariba. Bujcho ni? Bijjo no thele alsi manje no pare de. Bijjo thele badar po bada, badar po bada, badar po bada te otikkrom guri jabo oi. Je bada ecche, sen burut guri otikkrom guribo. Bada bolte hi bujo parba? Pap, pap. Badare hoide pap, panire bada hoide. Punyore bada no hoi. Bada bolte pap. Jiyene manjore dukkottun muktir pode alge ragai. Senaro hoide iye pap. Te bijjo hi gore, se bada loi, se pap loi, burut, burut, burut sore dede, otikkrom guri dede. Tole prani hotta ekkan dukko muktir pode bada. Sur ekkan dukko muktir pode bada. Porba hol ekkan dukko muktir pode bada. Mijo hoda ekkan dukko muktir pode bada. Mod, gaja, abim, heroin, ini ekkan dukko muktir pode bada. Tole ini jodi tomattun badani otikkrom guri no paro, tole tui hene dukko mukti obe? Ikko ikko bago hoi iyun, bujoni? Ei ikko ikko bag, songsarot ei bakkun je mare fele no paribo, tar songsarot nitto ekkan na ekkan dukko, tar durdosa lagi thebo. Panchashil mane pachcho bag. Ei pachcho bage manjore onoboroto hadon, erani heder. Bage hi goronne? Era hedonne. Bage hi goronne? Maronne, posu pokki mare felan, manuj mari hanne. Iyen niye manjore hi, bage jedokke era amuri amuri heder, ei pachchani je manujor ek hoja shanti ani hedette. Bujoi? Era hana ta shanti ani hedette. Ta poribar je suk, shanti, unnoti, sribriddhi. Bhei, ei bakkune pachcho bage hi gotton? Bagot, bagot, bagot hede donne. Era habar asini, sukkani hede donne di. Ta jekke manche bago amar han, je prani, se prani bo henne chitkar gore, henne duk pai, tere olai. Ei pachcho bagottun je hamar har onoboroto, tar gorot hono shanti nei, poribarot hono sang nei, suk nei, hono unnoti nei. Ei jinitte ei pachcho bag gore je mare fele racche, jemon bag no thele jemon jara posu pokkune shanti noi. Alada ekkan shanti bodh goron, tara ekkan nirapotta bodh goron. Ei pachcho bag bile je gorot no thebak, se gorot bile ekkan alada shanti biraj guribo. Se shantiyan tumi bade manche hobor no pebak. Sil tenga loi no pebak, poje loi no pebak, jaga jomin loi no pebak, se shanti iyan obo de iyan. Ekmatro nije nije upolobdhi guri pare de. Ei pachcho bag je pachcho sotru mo hure nei, homma ekkan suk. Ei je jara thebak se hure jodi bag thele yo manjor ekkan boi thai. Hokke bakkun ejon, hokke bakkun ejon. Hokke sajje ronni, hokke marondi. Ei pachcho bagot darai dile, ei songsaran hi diye, manuchchune ek hoja songsarat sukkani tosmos guri dette. Ei pachcho bagore je mare fele paribo, te ham mare. Orthat porani hotta no gurim, prothom bakko sej. Sur no gurim, ditiyo bakko sej. Porba holle no hom, ditiyo bakko sej. Mijo hoda no hom, serbo bak sej. Mod, gaja, abim, heroin, pachcho bak sej. Jekka bakkun puro sej obak, bak sunye rajye, bak sunye jar hi obo? Huring sogora manjor ekkan nirapotta oi jebogoi. Tar darai sekke hono komani huti no obo ar. Bagot darai de manjor huti oi, pranir huti oi. Je manuchchune Panchashil palebak, sekke bele tar darai huti no obak ar. Hintu jodokkon tar bakkun thebak, se muhutte, je hono muhutte tar darai huti obak manuj. Honi noi. Je hono moddhe diye hotigrosto obar sombhabona age tar darai. Ta tha mane jodi je bakkun no than, bakkun jodi muri jandoi, te se bakko jemon harare hoti guri no paribo, morar age, morar age honodin harare hamariyo no paribak, hiyo no paribak, kichu no paribak. Ei se morar age manje dokke, Panchashiloban manuj, siloban manuj darai, honokko prani dukko, durdosa, bipodgrosto no obogoi. Ei chitte anga bijjo no thele, ei bada otikkrom guri no paribo goi. Ei hono ekkano phole no paribade. Ekka mogoda duri so, paccho sil ekkana dole guri 3 bojor no marim, oi 1 bojor sang, 2 bojor sang, 2 bojor no marim, oi 1 bojor sang, 1 bojor noi, oi somaj ekka porikka sang. Kompokke somajo poredi, jodi hono ekka monot suk no pang, santi no pang, oi hele hej, hobade lebe hej, chen tobe bar. Tui jen botta ga chen tobe bar kene. Ekkana guri nei, porikkamulok iyeni. Onek kisu, onek porikka san manje. Iyen ekka porikka san, 6 maj. Aaj hote 6 maj porjonto iyen mui heno sem. Mor saririk, manosik hi unnoti na obonoti or. Jekke 6 maj pore result sem boi, ado je toledi bora otte, ha dilimmi. Te hele ha edal thakke nei. Oi je porikka jotta tui duk peyoj, fel gocchoj, ar kichu guribar nei ara. Degotte 6 maj poredi mor unnoti oye, unnoti or, monor unnoti oye, saririk unnoti oye, orthonoitik bhabe mor jinis tini pholer. Tole mui iyen ar jibonot muot no dim ar. Ei tole ekkore sas porjonto nuibo oi jibe. To badabo puropuri sas bibottan tar. Jiyan bada der songsarot tar eto din, iyeno karone hoyto tar no pholer. Hono ekkan karone bada tar. Je hono ekkan iye no tole, no ole siyan bada no obode. Je hono ekkan hetu agede, senotte bada jatte tore siyane. Unnoti te itte bada otte. Ekkan hetu age. Ekkan karon age, gora ekkan age siyot. Tor je no pholer, iyan dole nor, uban dole nor, iyan dole ojorer, uban dole ojorer. Hitte ojorer siyeni? Karon jodi no thedo. Se karone hoyto tui duri no paror, se karone hoyto toge no por. Goran jekke burut guri ugure dibe, se rokkan already gom oi jebo goi. Ei chitte hotte ekkana, ei paccho babor moddhe sobcheye bhoyonkor hoile Panchashilor moddhe sura meri obo, sangadik marattok Buddho hoye de sibe. Onnanno silottun ibe sangadik bile marattok. Tumi sona, ei paccho angulor moddhe jodi no thai bujje, hobar jale bujje siber. O, ei bujje angul jodi no thai, hi thagolo duri no pare, holomo duri no pare, bhat khadeyo diddiri, mui mone mone sange aide. Tumi sona, bujje angul jodi sini jai oi, thagolo mane eri duribi. Tar pore tumi holommo hene duribi? Manjore guji dede yo no paribi, bol guri o. Tar mane puro paccho angulor moddhe ibe jodi no thai, atman prai durbol. Ibe jodi thai, tole holom dhotte o sohoj, bhat khadeyo bhat dhotte je ibe lage siyonge. Je kono hamot ibe lage. Ibe thele bek angulun shoktisali onde o. Ei paccho silor moddhe bile jar ibe bhange, tole tar attan prai songsarot prai durbolota ebogoi. Jodi sura meriye majja pomadattana iyan gore, orthat mod, gaja, abim, heroin, nesha jatiyo pan gore, tole tar bujje angulo bhangi jiyegoi. Jodi sur gore ibe side, bebhichar gorle tinno side, mije dala ibe side, tane otta side, paccho angul jatte side obak, e attano hono gurutto nei arar. Se songsarot, se poribarot hono suk santi, unnoti, sribiddhi ba hono ju nei arar. Iya, tar attan angulun goda sini. Sade bichiri no obo se attan? Tudu angul tumi siyo de. Sade bichiri o. Ta angulun jekke thebak attano sade ekka dol lage. Bak bora dere je ak angulun bekkun lagon. Sibele lage. Te haje ei sura meriye mui boi pujjonga Buddho hoyede, Visakhare hoyede. Visakhe otte, sura otte paper jononi. Orthat ei nesan otte papor ma hoyede. Ei Buddho Visakhare hoyede iyen. Sura otte paper jononi. Ja pap utpotti obo, siyottun utpotti obode. Siyottun manje prani hotta guribak, koi mot hei hoi. Siyottun sur guribak, siyottun mijo hoda hobak. Jatte mot hebak, no janye manuchchune ingreji bulu bala madon, o. E, nei di ingreji ni age tara mujunge sekkene. Manjore gobon, sudur budur hoda hon. Ase ingreji ni tara bade hedone no bujon. Bana bana bujon nei. Senotte ingreji ingreji madon. Tole huttun oi je motto hottun hatte. Je motto hottun jai de sittun mod, gaja, abim, heroin hebak, he hoite, ei sini, ei se phulo balle mattani mada guribak. Te jitte mujo sodo mot tole sini tara no goron, lajan. Te ei paccho silor moddhe Buddho hodan ekkana dhori so, ei papor ma, papor jononi hoye jotte mottan, se mottanore apadoto mui hoide no hotte jara heye 6 maj porjonto ekkana biroti di sang ben noi. Apadoto ekkan prathomik 6 maj, ekkan nijore nijor daj dimme ei 6 maj bidire mui no hem. Ei ye oi porsudittun santi pebo, agede santi pebo, hala siji nahi. Sibe agede mot kenye ede hobo ni. Mot hade, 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 ta mokko rani di pai. Te ta mokko mo idu jeye, e mot ani no dicche bujo hoyong. Sinittun duri tar ekkan power bari jibo ta mokko. Rani dile ho, bhante mana ujji. Ar rai nodi atte yu. Salo yede. Mona odi mui mana ri bolo yede. Mote mot ai nodi chiar. Jedin ni mana chong chiri tenduri bide mot hiri suwa awan no bai. Hoyto bhante besu ye ho. Kintu je rani rani hini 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 hai de. Hini te rani ode bolte je hana ani ri no pare. Te maskani di galla baja para ba gorot rokto udori gon. Rokto jette peyon, ikkene tara iyot dojji, sidot dojji. Sidot jekke dojje, ikke hi guriba? Hene mukto obo iyottun, ta moi dulung ondoi. Moi dulung onei, ta pangolak, Songodan, Ostobikadan, Buddho murti dan gurinei, sutro sunibar bile bhat khabakkoi. Te mui pangal loyo, pangal loinei te sidot jeyegoi, te mui tare halokkon dhormo desona dong. Ei sidinnettun duri, ekhono porjonto mot kinikke mot borai hobor no pai. Te ubarot jeinei jei pangora jeinei jei sromon obode ta pogore pangora jiyede. Te sinne henyan, ikke henyan, "Oh, bhante hub suge agong hor." Huju suk kor ikkine de. Sa abar hor, hi bujot tui? Tore mui hitte mana ejjong henotte? Ebar nije nije bulu digat tui, e sukkan. Manje hoi no pariba to mona sukkan itte hiri santi bhog goror. Tamok kori otte bhante hub suk oye ikkine. Ei tamok kora hille na porju jiyon na tui dola piye choiche. Ei, tara sinne la piyon doi. E tara yo adon nai to bhante, orthat suk oye. Tara suk oye, e tara suk oye goi kine. Haje ekjon jodi mot kiye se jagat thai, bekkuno mono dukko si. Jodi bap dai di no degan bidire je mono dukkan thai de, ma, baba, bei, bon, geti, gotti je dukko thai. Ei le poti ale ekko sunilunge, mot kiye bile daga gore, mugure mugure mare hildon. Sibere, hatta dolo rene. Saibal, bor ekko majon manjor puo. Ei sibere mugure mugure bile pheljon, sait, mori jiyegoi. Mori jiye, mot kei bile, mot kei bela pore, bej gore hene ra mugure jon, mugure jon doi, mugure mugure ra, hatta bela mone anile mare mori jiyegoi jibeyo. Tole tai jodi goma sollo, mottan jodi no hedo, senikke ham jodi no otto, tara honna matto, tara honna dotto, tara honna pitto. Ei chitte hotte, iyene tomare toledi helebode, uguredi tuli do noi, niskuleni bada uccho kuleni do noi, iyo logeyo bohu somossar sommukhin oba, ar morle do ar hoda nei aro, ei mot kiye phol mui poddo Buddho piyonge, 28 kolpo porjonto norogot ta poregoi. Ek kolpo noi, dui kolpo noi, 28 kolpo porjonto ekbar mot kiye jodi hono garo poran doi, ar manuj obar hono jo nei aro. Ar jo nei ar. Te iye, Sucharita hotte bola. Bhante je kolpo je hi anni? Kolpo hare hoi? Oi doctor Sucharita bujei hocche oi de. Ei je kolpo, kolpo hare hoi? Mui kolpo hoda honi ai. Te 28 kolpo porjonto je mot kiye manuchun 28 kolpo porjonto tan ekkan nidisto sima Buddho hoye. Sur gorle 20 kolpo, prani hotta gorle 80 kolpo, nijo da gorle 30 kolpo, porba hoile ole 30 kolpo je norok thandoi. Ei datte ami sange eto je koti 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 Buddho utpotti oijon doi, ami hudu elong? Ei somosto pappani guri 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 Buddho un jurut jurut jiyon doi. Sekkene bek oi duk pebe, duk pebe, norogo jontona bhog guri, emano hule predo hule bhog guri Buddho lagan no pei. Kene kene punyo jomo, purbo jomo punyo am baja degi kine, manusso hule ene, ei ami ikke Buddho sasonot jonmeye, Bonobhante dokke mohapurush ikko lab peye, amar ekkan purbo jomo punyo. Ei punyo an jodi ikkine tumi aro labi no jano, hi no jano, aro hor lage aro samne Buddho ikko jora mane ebar. Koti koti Buddho utpotti ojon doi. Ukko Buddho ami itte laban no pelong. Siyen prarthona gorle ya no obo, hole ya no obo, ashirbad ya no obo siyen. Toma kormobo tomare siyen lakbar paja dibo, toma kormobo tomare siyottun ure nibo goi. Orthat toma kormor dara tumi siyen otikrom guri pariba, toma kormor dara tumi siyot tomattun pora puribo goi. E ekbar jodi pol dege bile, siyottun udibar hono jur nei aro tumi. Tumi so emana bole gele hono punyo chetona nei. Ei majchun hi jibonot Buddho dhormo nang sunibatte aja aro? Ije guri so tumi. Ei hecchor obosta tumi so, jibonot Buddho dhormo nang sunibak? Ei, pani jidukko prani agon, bhikkhu songho dega nei. Buddho dhormo songho shobdo sunibar hono jo nei. Sigun hi mukto bak? Koti, koti, koti bochor mori, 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 mori norogot no theba puribo. Ei prani ore yo, prai prithibiyanot, osongkho prani jare jare bone bone agonde hoi. Tomar dokke dhormo hoda sutro suni no padon. Hoto bhagyoban bhagyoboti hobare hoboribo. Aje ei sujukko jodi ekka obohela gore, hintu pore bari potteba sanga hoda, bari potteba. Te mui tara hotta upoma dilunge, ikko por mone hoi 1 jojon soman 8 mile. Lamba je 8 mile, prosto yo 8 mile, dirgho yo 8 mile. Te siyot pani pele pele age. Ekkena yo unno nei se porbot. Te ikko manche 100 bojor por por, enekke ekkan tulo loi burene bure, enjuri burebo, paniyan baredi pele dibo goi. Enjuri burebo, baredi puribo. Siyen second-e noi, minute-e noi, ghonta noi, bojore noi, 100 bojor por por. Siyen buri buroi baredi bile phobok oide. 8 mile indi lamba, indiyo 8 mile, gobirotaya 8 mile, se por, Buddho bhogobane re. Siyot paniyan pele pele unno nei. Ekkena re tulo loi, burere, baredi pele goi. Nabile gono gono, gono gono pele batte se ekko da. 100 bojor por por pele bede. O bhikkhugun atte, se poro paniyan hub jadi sajabo. Kintu kolpobo ses no obo. Bah, hoto ononto bottor sidi ekbar porle goni mukto noi. Sitte ononto baluka Ganga hitte oye. E horoli, Gangattun je somudro je balu, balu sor. Senekke ogonito Buddho utpotti oijon no bili. Hudu jeye ami. Enekke kolpo tige dukko pade pade mukto oi no pari de. Ei, tiri mata ei jung, ei somosto hottani gotton, ei 28 kolpo porjonto je noro hoibe Buddho murito jibar soiben. Arya Mitra Buddho sigun lama ebak. Ei samne Arya Mitra Buddho jibe age, igun aja nei. Karon sakne thebak koi siyot. Tarar posting o jebo, se jaga pottanat no puribak. Arya Mitra Buddho jini jebo se pottan do lama no ebak. Ar jodi emano puri he jan doi, norogot no polakkoi, ba norogot to uddor oyon. Jodi emano hule oi Africa mohadejot bor jongolot bandor one jomma oi, hoda hoda hi? Bor somudro jodi timi majine jomma oi, ta Buddho lab pebo ni ar? Hono hebar jo nei. Ar je Buddhore lab pede gele manuj o puribo, otoba debeda o puribo. Debeda ebong manuj olode Buddhore lab pebak, Buddhor desona suninei Sodapatti Sogodome Onagami Orohotto lab guribak. Te mui sitte honge, ei mane hulo ikkine noi, mane hule no icchu, mane hule be dukkani heba, sorgot bacche thai Arjo Mitro Buddho ejok, ejok gurinei. Arjo Mitro Buddhore lagat pene rei, ekku desanai, Sodapatti, Sogodagami, Onagami, Orohotto lab guriballe, chiratore dugottun mukto oi gelagoi. Bujcho ni? Ei Arjo Mitro Buddho ole te ekka manjo su obode, ekka manuj din din uju harap obakke, goman abar ajani ara, bujcho ni? Din din mane harap obak. Sangadik manuj harap oi jebakkoi. Sangadik manuj eke opore hoti gurari guribak, hara bala heyo de no maribak, eke opore hingse guribak, ekjon unnoti ole tara de no maribak, duri lamebak sibere. Tui no udit, tui no udit gurinei. Ui mui jara bidire bo jekke elung, se hangara undi hine jiyan sitto mono dude dede. Ikko hangara utte, ikko hangara duri lamai oi. Mui ekka jara bidi elungi. Sorat boi agonge gurinei, ugiro ugure, te ek sorat jurur pani lame, ei se mui paniyan se se babong. Ah, sorat ani ekke lamere, mo ayu ani ekka hoi jalloi. Onitto, siyan mui babong oi jibon. Bek hoi loi hoi jalloi, nosto hoi jalloi, dongso hoi jalloi. Te jange jange ikko gadottun ikko hangara nigille. Te utto mane arokko duri lamai oi. Mone mone janga hotte ole, "Ei hudu jorlam, hoide hara bango." Utte utte duri lamai oi. Udi no pare, udi no pare. No tule udi no pare goi, lameye duri lameye. Ei manjot ebong hara moddhe tobattani sang oi, hara akkolo, manujo akkolor moddhe tobat ki? Onek manuj agonne enekki, ekko doge dage bala mondo suge sante unnoti sribiddhi guri hele, arok dagettun sok pire udi, sok benga goron, mu tera goron, hene toledi pelem, hone dugot pelem, hone bipodot pelem. Iyen sangadik ekkan manjor moddhe sommi. Bari bipodjonok oye, iyen hoide irsha. Porosrikator, manjor unnoti sribiddhi digile, tar hridoy bile jolede, sibe hridoyan uju aguno dokke bile jolede. Te hene sibe toledi pelebo, toledi lamebo, dugot pelebo, bipodot pelebo. Heng hing ora si manuccho. Te ta santi hoide bile manjore toledi lamene. Buddho mote ei somosto kormo hi hoibo? Irsha jinissan judi thele, iyen judi thai, mittu bondhonot poribo goi. Judi kono karonot ta mane no jai, ekka bile khomotahin, one khomotahin sigun. Papot jenekke, senekke bile manjye tarare bebohar guribakke. Kono khomota nei. Kono uccho jagat bile thei no paron se somosto manuchun. Orthat manjye uguredi utte jiyune bada don, toledi pelan, duot pele jan, bipodot pelebar san, tara bile kokkono ajol jagat thei no paron, ede jonmo jonmantore. Nis sotton papo jodokke bile bebohar nei. Ekko jodi unnoti oi, sribiddhi oi, suk pai, unnoti oi, oye sugi ok, sugi ok, sugi ok hole, ei siyen bile punyo oi. Ei sigun bile jonmo jonmantore hi hon? Ei khomota bile tara olotte khomota honne khomota. Ei sitte jete bile khomota labi oi no paronne pitibit. Tumi sona, ei khomota ani jete padonni, boro boro khomota ani chairman podobi, montri podobi. Soto moddhe hudukko so, adaro moddhe koti moddhe hoibe montri agon? Kotir moddhe hoibe chairman agon ini so. Hate gona to ele ami siyan pei. Hiya siyan bile jattar punyo no thaidi. Karon ei jinissani jete thik guri no paronne irse jinissan. Te tek guri nw paron ene se jinissan tara nw pan. Je tek guri paribo, te siyan poroborti se jinissan mane ta adot gai gai lungegi. Ebong sorgot jan tara suge santiye thandoi. Ei jitte bude se poro unnoti, sribiddhi, unnoti digile mone mone bide unumoton gorana, sugi ok, sugi ok, sugi ok, unnoti ok. Iyen gorle tor haror hoti nw oi de nw oi. Haror hoti de iso ebel. Hoto suk santi oi senekke biret. Te ikkine hi Bangalor moddhe, Sangma moddhe, Hindu moddhe, bek poribejer moddhe eno modo somme ikkine. Ekjon oi hena toledi pelebo ukku. Ta hoda jen ba hodine hingse gurine duot pelebar jone. Ini pabor de. Ini pabor. Ei pappani tumi nw gojjo. Karon jibonor soto hotta thume jai thik nei. Ei biman bile thame jada bondore. Jekono jagattun abo biman mane rebo, gari biman thame rebo bi. Jemma jahaj abo bondon rebo, jahajchon thame paiye bili. Senne joto boro jahaj ok, bondon dana sada dei diye, thame dibo. Sen ekkan bile tar dhormo. Gari jittur abo station-ot jene sada san thame rebo goi. Tar bondo guribo station bile ekmatro gari bondo guri dibar goi siyot. Tar thame dibar goi siyot. Biman guribar oyo, bondon rebo yo, biman rebo yo, garibo yo juro. Siyen. Ei mittu bile ekmatro jibon ama thame di parede, ar keu nw parede. Moron ahi diye, ei jibonor goti bile thame dibo. Orthat hada, sola, hana, berana, hoda bala, iyeni bile ekmatro moron ahi bile hi diye thame di parede. Je hono muhutte siyen thame di pare. Ei jitte Buddho ede mittu raj, ei raja, u raja, omuk raja, somuk raja, begottun bile dangor raja obode mittu raj. Bah, bek pode khomota obode tai. Hon manujo raja? Dhormo raj Buddhore porjonto ta nejiye goi. Buddho raja dhormo raja. Mittu raja hide se dhormo raj Buddhore porjonto te sini nejiye goi. Tar komo soto shokti soyde. Bonobhante dokke mohapurusore je mittu raj. Ei je mittu raja e nejiye goi deji. Bujjo ni? Ei jitte je hono muhutte tomare amare ni nw pare goi. Je hono muhutte ei hoda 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 thum oi jebare goi. Ei jibonor goti. Ei te hokkene porogale jai, hilli ebare, porsu ebare, porsu ebare. Ei te anga ekkena pappani nw goccho. Jiddur paro, Panchashilo palenei, sole mole dan guriba, birjo bole sil paleba, gyanor bole bhabona gorana. Karon gyan bol nw thele bhabona guri nw pare. Jattun gyan thai, tattun dhyan thai. Jattun dhyan thai, tattun gyano thai bili. Tale gyan thele dhyan thai, dhyan thele gyan thai. Joto gyanor bol thebo, toto tui bhabona guri paribi. Ei je tui gyanor bole bhabona goron. Jekke tui dhor sole mole dan guribi. Birjo bole sil palebe. Gyanor bole bhabona guribi. Ta iyohale hono duk obo ni to? Nw obo. Iyohale jekke duk nw obo, moron obar bocche sorgot jebegoi. Moron obar bocche tui sorgot jebegoi. Ei je, ei tinan jinije, ei lele kobita bole sorgot jan mui siyong aide. Onyo hissu gora pore. Ei lele kobitabo thik moto jodi buji parle, asoron gole, ibole sorgot motamoti. Seret biriti sari jone ibak koi si du. Biriti hin, iyen jona gode kore. Biriti hin ami ibak koi. Soy sorgor moddhe je kore ekkan sorgot suk bhog guri pariba goi. Te jodi tumi sil pale nw paro, dan guri nw paro, holi chitto bhabona guri nw paro, tole sekke sorgot jebar pottan hide bondo oi jebo goi. Te pariba? Pariba nw pariba o? Chesta. Accha. Chesta jodi parat gorocche oi, chesta jodi ham hade gorocche oi, tale abolo. Orthat chesta guri jodi haman success oi, te se chesta bile sartok oi di. Chesta nw gorle je noi. Je hono jinis asol sotik bhabe chesta gorle bile je success oi pare goi. Somoyor bepar oleyo, aaj otoba kal lage je jiyan puripunno oi oi. Kintu tar sotik poddotite chesta gora poribo. Bhul poddotite chesta gorle bile nw obo je aro. Bujcho? Karon Buddho 6 bojor porjonto bhul pode chesta gocche de nirban nw pai. Sekke te bhul pode egi. 6 bojor porjonto bhabona gocche de bhul pottoi. Sekkene te bile mukto oi nw pare. Jedinne sotto pottan peye, ekko baba sat chiriye de. Ei bhul pode solile 100 bojor chesta yo nw obo. Ar sotik bhabe pujinei, jodon 100 bojor oiyan, 1 bojore chesta gurinei sofol obar sombhabona age. Ei je sotik pode chesta goro, sotik gontobbo pode lungibar bebara, se pottanodi ado dega jok, pare ne nw pare. Obossoi icche noi, hille hille anga porsu lungibagoi, lungibagoi. Kintu bhul pode gele, settun 100 bojor yo lungibar hono jone ar. Guri guri te bade songsarot. Ei jitte jiddur paro, ei Panchashilo palebar chesta guriba, ta pore holi chitto nw oba, ta pore olode hide, manjore unnoti sribiddhi degile hingse gurinei toledi pelebar chesta nw guriba. Hingse gurinei toledi pelebar chesta nw gorana. Te unnoti ok, sribiddhi ok, uguredi udok. Mone mone bhabona gorana, aro sahajjo gorana. Aro sahajjo gorana. Udok, te udok. Uguredi jok. Ei, iyeni olode sob manjottun mile ei gunan no thai de. Khub kom mile manjottun iyan thebo. Iyan ottanto gom jinis bile, iyan ottanto gom jinis. Haron gom jinissani jadi no thai. Khub gom jinis bile jinissani ja monot thai, sibe khub gom manuj pogoribo pithibit ikko. Onyotomo manuj te. Oporo unnoti sribiddhi jos kitti digine ja ajibo ebong tar khub, kintu sibe khub gom manuj. Ei sinitte manuj pithibit bile khub komme. Kintu oporore jos kitti unnoti sribiddhi dile hingse udiye manuj lak lak dene banga tumi peba. Hridoy julibo tara, hridoy julibo. Kintu manjore unnoti sribiddhite tara ajiye do noi. Ei je ajibo di paribo monottun, tole sibe hintu khub bhagyoban manuj guribo, khub gom manuj te ikko. Pithibit tar dara hono jone huti no obagar. Ei je irsan tek guribar chesta guriba, holi jinissan tek guribar chesta guriba, ducchilatan tek guribar chesta gorle Buddho mote jun opai bondo. Buccho ni? Opai ano janne bili. Judi uccha ducchilatan no thai, holi jinissan no thai, ei irsa jinissan no thai, siune moron obo, obosso ma bedlabo hole jebakkoi. Tara opayot jebak noi. Haje tumi sitte ducchilota no oba, ei holi jinissan no ona, aro idi irsa no ona. Porosrikatorai, manjor unnoti sribiddhi dinei, hosto no ona. Duk no ona, monot hosto no ona na. Siyanore huji sadore onumodon gorana. Ei babotte jodi soli parle, ei tomar jibonan mui mone sartok. Mone sugo jebogoi. Asitte hoddo. Ikko, ikko jodi sen ekke bag ukko thele, paccho bag noi, hoyonge noni. Ukko bag thele yo bibod noni. Ikko bagar tale aje bibod, paccho bag tale dagor bejal siyot. Inittun hamar bag, untun hamar bag. Ei dogono kuri hamar ate pare. Bala si aro aje dibe dino hamar bag, hobor olun aro. No hamar hamar. Ei sitte o, aro jodi dibe dino thebak, hono hono manjor dibe tinno jeru agon bag. Inittun bagat, unittun bagat, inittun ekka hamar hebak, unittun ekka hamar, hi santi obo siyot. Ikkori bakkoi poran baje no aror, paccho bakko hi hobatte obode. Haje bak ukko ok, dibe ok, tinno ok, bak mane dukko, bak mane bipodjonokke. Karon sigune uju hora horakke, sigune uju mare hole bakke, ubohar no mane bage, no ore ho. Ei paccho silor moddhe gede tomare hubo ubohar goribo, paccho bagor moddhe. Bekkune huti gorer, duk lager, toledi pelar, bipodot pelar. Hintu je se bakkuno tumi nitto era didi palor, nitto pujor, pit pucche didi ago. Othocho se bakko tomare hoto hosto lagebo, hosto dugan, bipod lagebo, bipodot pebo tumi babiyo no paron. Ei bakkun sini no paron, ene jigun apon babodon nei. Apon babodon nei. Jigun bak sinibak, tara bagottun dure dure debak. Jigun bak no sinibak, ei jigun bakkun pune pune loi berebak. Baga daga daga berebak. Bago, bagot kedibak te era ani. Ei moja bujibar tui, tui bakko tui pucchot tui hat duk. Ei, je bak no pale bago hure no debo, te bago hamar hat oiyo noi. Te bakkunore hodar dekkine haja bidire ole pore to. Ekkore iye marinei, hub marinei, ekkore haja bidire pore to. Haja bidire pore, barettun dua daliye mari. Kuk mari do. Nigiri nwaro mara ar. Eh? Nwaro. Je hama ele nilon. Ada sangadi jam bakkun iun. Eh? Bakkun do doro doro bak, oh. Ei jun, nara moi dole ne jiyo. Moi dole bana diye choi. Bana jiyen, sade je homma mono dukko ekjonotte. Ta suge sandi, suge tebatte lakkanot. Suge sandi tebatte lakkanot. Tomar karone, ekjonor karone hodo dukko noi, ei sade je. Poribare osanti. Te siyen hittey lalon palon gorana mo hoda hotte. Siyen hittey degana. Hakkon je jibonano onto eto din gojjong bule hoye ti age. Onto mujungedi jibon ekka sang. Onto ekka dole hade parong ni. Mane son mane. Suge santi. Suge santi. Oi, oi. Ei do, ei sinitte do. Atte, era edon noi de, ei, arottun era ane hedi bakkoi. Ei sini jate noi bara, ei init Buddho bhikkhu la pana ho, bhikkhu songho anana ho. Ini tomar je gyanani sunine sunine lone loi paline ga suk sanni bebar lai. Ar nohole hitte jana tomar idu. Ei, te tumi jodi ekkena yo sini asoron no goro, no palo, te amar guro na yo hi, hoda hona yo hi, amar hi labotte idu hoda honi, bol pele pele. He? Tomar ekkena noney son gom podot pire pallai. Tomar ekkena jate poribarot santi oi pallai. Mile miji te pallai, dole dale suli pallai, e hodani hoditte o. Te tumi judi sini somai grohon no goro, sini do lalon palon no goro, amar hitte honar. No hono bala noney. No hobo de, ek guri ole no hobo ar. No hoda batta no sunile hitte hona sini. Bujabuji no ole hitte hona. Bujabuji o puribo do. Ei re. Bujabuji ole do hoi pare. Jeyo pare. Tara gu. Hoyo pare goi. Hintu bujabuji no ole jana yo hitte. Hona yo hitte. Tai te mo ekkan ses hoda hom. Tumi jodi porogal bichchei goro, yeni maniba. Porogal bichchei no ole, yeni no maniba. Uju uri hoda ole. Je porogal age, iyen bade pabor phol age, ekku hodai. Tai yeni gotta noi. Je hoje porogal nei, ini pabor phol nei, tara honeyo no obo de. Sara bojor holeyo no obo. Je porogal bichchei guribo, punorjonmo bichchei guribo, te ini dorebo. Ota pappani te dorai di. Karon porogal age ini pemboi hoide te, pap golle. Te te sini mana gore monane. Je siyan hobor no pai, ten hobor no pai, ene bakko age tai do. Bakko thele siyan no thebo. Bakko no thele siyan thai di. Bakko thele siyan porogal bichchei chan no thebo. Bakko age ene siyan jaga no thede. Tumi hobor no pode noi. Siyan nei di. Porogalan boyan nei di, te bakko se jaga no thede acche de. Bakko jodi siyan porogal boyan no thede, bakko jurut guri gelun doi. Bujhoj? Bakko jaga pai ne, siyen jaga no pai de. Karon ikko bak thele se jaga no dede te. Ei jagagan te puro dokhol guri thai de. Porogal punojonmo boyan thai de, no jade ar. Jodi se bakko no thai, ei puro boyan buru guri thamona bile jage de. Ei te sekke sini gotte ar no jabo ar. Ei babottun se manuccho ei jibonot ho, poribaror jibonot ho, poroborti jibonot o suge santi ede paro ni ede. Te ja hok, tomar bekkunor mongol hok, unnoti hok, ei hoda honi, ei sej guri dilung ade.